شرفمندا بنوک ہروکاک، اسہ وارس پین نن نمے تینا پروگرام ٹی بخیر اٹ پانہ۔ ننا ہمیشہ خلقی آ رنگ آک مریرہ۔ ننا خلقی آ رنگ آتا مقصد دادے کہ ننا ہرا علاقائی فنکار آکو، سازندہ غاکو، اوفتے مونا ہتین، اوفتا ہنینا آواز ءِ نمے بنفن۔ تو ننا اگر ثقافتی آ رنگ آتے ہُررے، دافتے ٹی بلوچی براہوئی تین پہ تین تقریباً دا ملرہ۔ اور اسہ بلوچی اگہ نن ثقافت ہُرن، اوڑے ہم ساز و زیمل آک مریرہ۔ اوڑے ولدا اوفتا کہ ہرا شئیکو اوفتے گڑاسے لیکو پارہ، لیکو ہمو شئیکو اوفتا کہ ہراٹی خوشی نا اظہار مریک، مہر محبت نا اظہار مریک، او لیکو مس۔ اوکا علاوہ کہ ارے اسہ اوفتا صنف اس دادے کہ زہیرونک، تو جتائی نا او اظہار اوٹی مریک، دوست اس، سنگت اس مُر مس، اونا زہیری ٹی گڑا او بلوچی شئیر پارہ فنکار آک۔ اور یا اسٹ اس جدا مس یا دا بے وفائی کرے، اونا ہم یاد ٹی دا شئے تے پارہ زہیرونک نا۔ اسہ پین صنف اس اوفتا ارے او سپت، یعنی ششہ مریک، ششہ غا گڑا کہ ارے نیاڑیک مچ مریرہ، شئیر و باگل پارہ، ہمو چنا ودی مس، اونا تعریف ءِ کیرہ، ولا اسہ خیال اس پیش کیرہ، تصور اس کہ بھلن مس، تینا باوہ لمہ نا او کہ ارے، مار اس مس تو خزم و خواجہ مرو، وارث مرو، اوفتا خیال ءِ کرو، مسڑ اس مس، عزت شان ءِ اوفتا بڑز کرو۔ تو شش ٹی گڑا نیاڑیک کہ ارے ہمو شئے تے خلیرہ، او سپت پارہ تہ۔ تو ہندن کہ اگہ نے ولا اوفتا ساز آکو مکران نا ہُرس، خاص کر اوفتا بینجو، ہندائی ڈولک، دمبور، سرونز دا اریر۔ تو ولدا اگہ بریس براہوئی ثقافت آ، ساز و زیمل کہ ارے ننا خل و مش تیٹی، دا ہم اسہ بھاز بھلو حصہ سے۔ ہراڑے برانگ مریرہ، سانگ آک مریرہ، خوشیک مریرہ، اوڑے ہم ہندا سازندہ غاتے مخلوق ہتیک، مچی مریک، خوشیک مریرہ، ساز آک مریرہ، اُست آک خوش مریرہ۔ اور ہندا ہی ننا سازندہ تا وجہ غان کہ ارے نسل در نسل گڑاس لوز او، گڑاس ننا تاریخ او، او مونا برسا کننگ ٹی او۔ اور ہراڑے کہ ارے غم اس مریک، ہندا ہی شاعر آک جواننگا تینا لوز آتیٹ شئیر خلسا ہمو غم تے مُر کیرہ، چہرہ غاتا خوشی اتیرہ، تو دافتا بھاز بھلو کڑدار اسے۔ ولدا ننا ہم ہندا ہرا خلقی آ شئے تیٹی سازاکو دمبورہ ءِ، دنکہ اوروک سرونز، سیتاری، ڈولک، تو دا گڑاک اریر۔ ولدا ننا ہم ہمو خوشی نا اظہار مریک، شئیک مریرہ، اور ننا تاریخ دافتے ٹی بیان مریک۔ گڑاس ننا ہرا براہوئی شاعری ٹی گڑاس ننا ہرا تاریخی آ بندغ آکو اوفتا ذکر مریک۔ دہنکہ نورا مینگل ءِ، ایلو ننا ہمو بندغ آکو کہ ہرا جوانو کڑدار معاشرہ ٹی ادا کرینو، تو اوفتا تعریف ءِ کیرہ، اوفتا بہادری نا صفت ءِ کیرہ ہندا ننا شاعر آک۔ اور گڑاس ہندنو مریک راج ٹی اسہ ننا جوانو بندغ اس دو آ ہنا تو اونا یاد ٹی گڑا شئیر پارہ، اودے مودہ پارہ براہوئی ٹی۔ تو دا مودہ ہم خلیرہ یاد ٹی ہمونا کہ دہنو جوانو بندغ اس اسکہ، ننا دو آ ہنا، اور اونا صفت و ثنا مریک، اونا جواننگا کاریم تے بیان کیرہ۔ تو اینو ہم ننا شاعر آک خلقی آ بسونو، مش تا، جھل تا، جھر آتا، دشت آتا، تو مننگ کیک کس اوفتا پن ءِ بنتنے، نن کانہ پٹنہ تا، ہمیکہ ہتینہ تا۔ اسہ پلیٹ فارم اسے ننا یوٹیوب آ کہ دافتے ہتین دنیا ءِ نشان تین کہ او شئیر خلسا خلسا ہنداخس اوفتے ٹی پرفیکشن پیدا مسنے کہ سازے تا کس بنگ توجہ تفرن اوفتا کنڈا کائک۔ تو اینو ننا مرکزی شاعر ءِ نصیر شاکر۔ نصیر شاکر بھائی، انت حال؟ جوڑ اس؟ اللہ نا احسان سر جی۔ تکڑا طبیعت مزاج؟ خوش مسلوس۔ شکر۔ نما تعلق ہرا جاگہ غانے؟ ننا تعلق سر جی مولہ غانے۔ مولہ، مولہ نا ہرا جاگہ غانے؟ مولہ ہسوئی آنے۔ ہسوئی، ہاں؟ جی، جی۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ ہرا وخت آن دا فنکاری تو وابستگی نے؟ سر جی مرو تقریباً 10 سال آن۔ 10 سال؟ 10 سال۔ نا عمر ٹی اسٹی کنا شوق ہما اسٹی۔ شوق تمانے؟ بس ہندن قدرتی اسر، ایلو استاد آتے خنانہ، شئیر پاریرہ دائے۔ ہو۔ تو ہندن اوفتاتے خلنگ خلنگ ٹی بس خیرات تینا رب ئنا ننا بھی است ٹی شاغا ہمو حساب۔ واہ، واہ۔ خاص مطلب نی مطلب اوفتے خناس متاثر مسوس، ولدا کس کو اوکا پد ہندا شاعر آتا نا استاد اسکہ یا الوکہ بس تینے آن شروع کریس نی؟ نہ، اوکا پدا استاد الو، ای تینے آن شروع کریٹ، پدا بسوٹ ہندا ای خضدار شار آ۔ ہاؤ۔ داڑے استاد آتتون ماشاءاللہ کل ئنا دعا مسنے ننتون، محترم استاد عزیز احمد، ماسٹر ریاض واسطہ مسنے ننتون، ہاؤ۔ سازی تا کل ئنا مسنے تعاون، اوفتا صدخ اٹ، صحیح۔ اوفتا مثال اٹ، ٹھیک۔ نن دا منزل ءِ سر مسنن۔ دا ٹائم اسکا اخس کیسٹ نے یا کیسٹ نا اینو پگہ والیوم مریک، ریلیز مسنو؟ جی سر، والیوم آک کنا مسنو، 140 اسکا ریلیزنگ مسنو، ارٹ اریر اوفتے کتنو داسکا بیا۔ اسہ انت ٹی والیوم ٹی اٹ گانا بریک؟ 10 گانا بریک سر جی۔ یعنی ہزار تا حساب آ نی گانا خلکنس؟ جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک۔ کوشش کیسہ زیادہ خلقی و شعر خلیسہ یا عشقی و؟ بس کل تو چلینن۔ مکس او؟ او۔ خلقی و بھی خلینہ بھازی۔ صحیح ہے۔ وطن ننا علاقہ ءِ۔ بالکل۔ انتئے ہرا خلق ٹی بندغ رہینگ، مولہ بھاز، جی ہاں، بہترین و خوبصورت و جاگہ سے، اونا دیک، اونا آبشاراک، اونا، جی، کہ ارے ہمو درہ، جی، اونا چکاتا توار، اونا کہ ارے ہمو مالک، بزگلاک، بندغ ئے خامخا متاثر کیسہ، بندغ گڑا لیکو خلیک، جی۔ صفت ئے تا کیک امر۔ جی او سر۔ صحیح۔ اینو گڑا امرو شعر ننے بنفوس؟ انشاءاللہ اینو خلقی و شعر تینا خواجہ تے بنفنہ۔ ضرور بھائی، نن اینو بننگ خواہن، شرفداراک بننگ خواہر، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ۔ گڑا ٹھیک۔ اچھا، دمبورہ خلیسہ یا پین ساز خلیسہ؟ دمبورہ خلیوہ، ای ساز آ چاوہ، لیکن دادا کنا شوق ہے، دا ثقافت ہے کنا جند یعنی کمانڈ نے دادا ٹی؟ ہاں۔ داسہ مچ خلوا تہ۔ واہ، واہ، ٹھیک ہے، واللہ ایلو سازاتے خلور تو پین مزہ کرو دا، ہاں؟ اتفاق ٹی برکت ارے، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ ہاں محبوب، امر اس؟ سر خیر ہے، جوان۔ ٹھیک ٹھاک جوڑ۔ جوان۔ بھائی سروز نے تو نے، سروز نا سازاتے ٹی مرکزی و کردار اسے۔ جی او سر۔ اینو امید ہے کہ جوانو گز ایتوس، اور ساز زبردست مرو، ٹھیک ہے؟ اللہ خیر کرے، انشاءاللہ۔ مچ سروزے نے خلوا۔ جوان گز ایتہ۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ قربان بھائی، انت حال جوڑ اس؟ خیر جوڑ اس، خیر۔ شکر ہے، ماشاءاللہ، مان سیتاری نا زبردست بہترین، مخلوق پسند کیک تہ۔ جی، جی۔ تو مالو خلکنس پروگرام آتے ٹی، اینو امید ہے کہ جوان وڑ پروگرام انت کروس۔ مچ سیتاری یکہ خل ترن تا وسن تین۔ اٹ سال آن خلیسہ؟ سر، ای چنکی خلیسہ۔ چنکی آ نا؟ جی۔ ہندا خاطر تو ماشاءاللہ زبردست خلیسہ۔ اور عبور ارے نے، جی، سیتاری آ۔ کریم، نی صرف ڈھولک خلیسہ یا پین بھی ساز خلیسہ؟ سر، ڈھولک خلیسہ۔ ڈھولک ہو؟ جی ہاں۔ صحیح، صحیح۔ ڈھولک نے ماشاءاللہ اسل پورا ردم اٹ خلیسہ، ہرفیسہ سازندہ غاتے، بالکل۔ ڈھولک نا بھاز بھلو کردار اسے۔ جی ہاں۔ اگہ ساز اٹ ڈھولک مف، بے مزہ مریک۔ ہاں، بالکل۔ مچ ڈھولک خلیس۔ واہ، واہ، واہ۔ اچھا، داسہ یکہ یکہ خلکرے، داسہ اوار اسے ننے دھن ئس بنفورے، ہُرن کہ دھن آن مزہ کیک۔